Prontu, mpari Pascali? Comu annamu? Eh, non c'è mali, cumpari, non c'è mali. È chi, cumpari, u sapiti, sugnu na picchicedda ncazzatu. Sì, chi tempu fa m'haiu accattatu na bedda maiala, no? E giustamenti u desideriu meiu qual era? Era u desideriu, giustamenti, mi metti incinta e mi fai i maialini. Ora, nta me menti, mi ricurdai chi c'era n'amicu nelle vicinanze, a 15, 16, 17 chilometri, va beni? A pigghiai e ci a puttai. Giustamenti u maiali, appena vistu a maiala, nta so menti potti diri, minchia, mi portanu finu a ccà a destinazioni, giustu? Basta, u maiali fici u porcu, giustamenti, no? Appena ficianu chiddu ca avianu a fari, l'amicu meiu dissi, mpari Japu, guardati chiddu ca faciti. Dici, puttativi la casa, dici, dumani mattina, quannu si fannu i 4, 5 mattina, voi diti, dici, sta maiala, dici, quannu nesci dall'ovile, va beni, si mancia l'erbetta è incinta, si si mancia u pastuni, vo diri ca non succidiu nenti. Basta, comu fu e comu non fu, pigghiai e mi suggìa. Mi suggìa e guardava sta maiala quannu si sbigghiava chiddu ca si manciava. Appena vistu nesciri dall'ovile, istantaneamenti, pigghiai e si manciau u pastazzu, dissi, non è incinta, perciò, cumpari, c'appi a fari? Pigghiai e misi a maiala donna novu supra da lapa, va beni, e ci a puttai donna novu all'amicu meiu. U maiali appena u vistu donna novu, dici, e chi è festa accamora? U pigghiau, li abbiamu fatti accoppiari e u maiali giustamenti fici u porcu. L'amicu meiu mi dici, mpari Japucu, dici, tuttu a postu, dici, la stessa cosa, dici, dovete fari, dici, domani mattina. Basta, m'a puttai a casa, acchianai supra a lapa, m'a puttai a casa. All'indumani matina pigghiai, versu i 4 mi suggesti e mi misi darreri da finestra pi vidiri a maiala chiddu chi facia. Appena vistu nesciri nto me cori dissi, "Ava ddocu, ava ddocu." Ma quali, cumpari, va, vai si mancia u pastuni istantaneamenti, mi. Non è incinta, ci l'hai puttari donna novu dda. Pacienza, pigghiai e fici n'autru viaggiu. U maiali quasi quasi niscia cu sicuru nta bucca, no? Dici, minchia, chi è accamora? Dici, fiesta, dici, m'a portanu sempri ccà. Basta, donna novu, u maiali fici u porcu. L'amicu meiu mi dici, mpari Japucu, dici, tuttu a postu, dici, puttativi la casa e viditi chiddu chi succedi, dici, dumani matina. Basta, giustamenti, dopu jo chi fici du notti, cumpari, ci sta me mugghieri, non ti siddiari, Carmela, suggiti versu i 4 e menza, i 5, e vidi a maiala chiddu chi fa, si si mancia l'erba, è incinta, eventualmenti si si mancia u pastuni, non è incinta. Basta, me mugghieri, giustamenti, ê 4 e menza si suggiu, e si misi arredi da finestra. Basta, 4 e menza, 5 menu quartu e 5, quannu si ficinu i 5, così a maiala cuminciau a nesciri. Allura mi faci, "Japu, Japu, ccà a maiala ci sta niscennu." Pigghiai e mi priai intramenti, chi fici, chi fici, chi fici? Si parti me mugghieri, dici, "Chi fici?" Dici, "È donna novu, dici, supra a lapa ca aspetta a tia." Oh, coppula 'e cazzu! Non nd'haiu furtuna! Vi salutu, cumpari, stativi bonu, stativi accortu. Grazi, grazi, cumpari.